Ah, nga berani aku. Susi lau deh, benda melingkar tinggi ni. Sini. Naik lagi lah, berani. Susi awal lau deh, kalau. Wah, wah. Halo guys, cakap, wah. Halo guys, kita lagi berenang. Wah, wah. Wah, sini, sini. Wah, halo guys, kita lagi berenang. Kayla, pacak berenang kabah? Itu na dalam itu, Bu. Mai, yang lau tunggu suruh, adik buat ini. Itulah diam nah.